ต่อไปแม่นไสยะสังคหะโดยพระอาจารย์คำแพง หกผูกเนาะ บ้านเฮานี่ว่า ที่กล่าวมานี้คือพระอาจารย์คำแพง พระครูบาคำแพง เอ้า ตังอาราธนังคารมา โอเค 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 Sunday เนาะ จักโมงเนาะ บ่ายโมงบ่ 2 โมง 1 โมง 2 โมงบ่ นะโมตัสสะภะคะวะโต เจ้า 1 โมงเนาะ อะระหะโต โอเค สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัตตะปูระจานาธิ อิทัง สัตถา เจ้า เจ้า เจตะวะเน วิหารันโต อัตตาโน อยู่นี่ก็มาขายเครื่องอยู่วัดอยู่เอ้ย สันติกะตัง กะเทสิ เจ้า มื้ออื่นเนาะ มื้อวันอาทิตย์ สัทธา โอปังค์ ดูราสัปปุริสะตังหลาย สัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าอย่างเฮา เจ้า เจ้า เมื่อสติสันดานอยู่ในแก้ว พอกันเด้อ ผู้ดี ส่วนว่าเจ้าภิกขุตังหลาย ขอมาเจรจากันว่า พระพุทธเจ้าอย่างเฮานี้ เห็นย่อมมีคุณแก่คนในโลกนี้ อันพระองค์ยังเป็นพยาธิไข้โรคามรณะ ถ้าเจ้าว่าเมื่อนั้น พระพุทธเจ้าได้ยินคำอันนั้นโดยอุทิศแห่งตน ก็เสด็จมาสู่ที่ทำการเจ้าภิกขุตังหลายแล้ว สันติก็นั่งเลิศเป็นแก้วอันงาม พระผู้เสียงสาธรรมสิ่งพระภิกขุตังหลายว่า ภิกขะเว ดูรา เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปให้ไอ้แกนนามวงเด้อ มาหาเอาผลบุญกุศลนี้ไปสู่สุคติภพเถิด ไอ้แกนเอ้ย เรามาต้นแก้วมาจนใส่บทยังเสเศร้า เมื่อนั้นเจ้าภิกขุตนปาดจึงยกมือไหว้อาโอกาสหลายสารว่า ข้าแต่สัพพัญญูพระ พุทธเจ้า เปิ้นบ่มือนำมา ขอเทศนา ว่า เวรุลาภิกขุ เอามือ เจ้าครูบายืนนี่กำลังดู ยืนนั่นแหละ ครูบาอาจารย์ ถ่ายรูป ถ่ายรูป เวรุลาภิกขุทั้งหลายอันว่า ในกาลามิก่อน เดิน ไปเดียวยังมีมาต้น ได้ยินเนี่ย มาไม่ได้ คือบ่มา เมืองพุทธานิโคตเป็นเมืองในกว้างยังมีวัดที่ว่าปัญจมาตุกันเดียว ยังมีสัพพีผู้หนึ่งมีนามว่ามโน โดยขอบใจ มหาสัพพีมีลูกอยู่สามคน ผู้พี่ชื่อว่านางจยาสิริ ผู้น้องชื่อว่านางสีมา ผู้นางน้องหลาชื่อว่าจยาสังคากุมาร พี่ทั้งสองก็อาจมีลูกนามโสภามากนำ อันนั้นก็ลือสา พระโคตรไปหลอกผู้เฒ่าพญาทั้งหลายในชมพูทีปทั้งมวลก็มีแล้ว เมื่อนั้นเฒ่าพญาทั้งหลายก็ปากันนำเอาอย่างเครื่องบรรณาการมา หมากทั้งหลายก็นำเอาเมื่อเป็นราชาเทวีเป็นใหญ่กว่านักนา โยมทั้งหลายว่าไหลหลวงบุญนังก็มีแล้ ว ปางนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าอย่างเฮาก็ลงมาเกิดเอากำเนิดในขกุลมหาสัพพี อันชื่อว่ามหาโคตมสัพพีนั้นแล หมอโพธิสัตว์เจ้าจึงได้ชื่อว่าจยาสังคากุมาร เกิดปางนั้นก็ได้เป็นหมอองค์สลา อันจมเปรตทั้งมวลก็มีแล้ว ยังมีในวันหนึ่งเจ้าก็เดินไปในบ้านแห่งหนึ่ง ก็ได้หันยังนางกุมารีผู้หนึ่งมีรูปงามยิ่งนัก นางหากทรงยังพยาธิทั้งมวลนั้นตามน เมื่อนั้นเจ้าจยา สังคากุมารก็มีความสงสารสิเนียนดังมาก เจ้าก็มาผสมยาได้มากระทำด้วยตา แก ยาเตียนจันแดงด้วยมาเตียนยังดิสาบาเวนีตังหลายแล้ว ก็อือคนตังหลายเปียงเปียงคันมันใหญ่ ใส่ดอกไม้ทุกเตียน มีเงิน 300 เจ็นข้าวเปลือกข้าวสารมา ผ้าขาวผ้าแหลงพร้อมด้วยกระตำเป็นรูปสันตังหลายไม้มีต้นว่า รูปช้างม้าวัวควายฝูงเป็ดไก่หมูหมา หลุมเสือมีผีป่าและรูปหมาก กวางผานตังหลาย รูปนกนกเต่าบัว ปูปลากุ้งเหนี่ยวกันว่าโวละมวนแล้ว ก็มาเตียงเตียงยังไม่ออกแลคาเขียว ไผ่ขาวไผ่แหลงแลมา มาโนเป็นเปียงปลาแล้วเจ็ดจันแล้ว ก็มาก่อเป็นกองไฟเจ็ดกองกันว่าของ ตรงอันพร้อมโวละมวนแล้ว เจ้าก็มาเก็บปัดเป่าอาลำไรยังโดยที่ปามนใจยาบนบา โอมติปาสหามังลักเพ็ญกาวาวาดลุงลุงเป็นเปียวไปสีกันใจผู้เทนนีหากภาพเมืองพีมา จุลาว เมาลูกกี่เจียงตาวภาพกินเมืองร้อยเอ็ดภาษากูก็ภาพไหลไต่หลุมพาเนื้อวันหน้าแผ่นดินกว้าง เก่าดินกูก็เป็นน้ำเก่ากลางกูก็เป็นน้ำเมใหญ่จังปันใสออกโถนโหพีตาย ใต้ดินกู ก็เป็นลาบเต็มกาไต่ดินทากูเบาโกสัง โอมสหาปาบุทธาจาสวหายเทก โอมเป็นจาลำแผ่นดินลำใบบาบาดสายตาตีขาดกับนี้ ลาคนดีอยู่ไหวนี้สุยาไหลเอาไป ช่วยเมื่อว่าตั้งที่มาแม่ที่เคียนตั้งที่ยักษ์แม่ที่เย็นอย่ามาไก่ ทั้งพี่อยากไหลยาตรงนี้ไปพี่กุมปัดแลอยากคาลายอันนาเตียวสองลายตรงนี้ไปอันแลโอมสวาเทก โอมปัตโตสวาหายา จา พุทธามังกลาสัพพาสาเอเตนะจยาพุทธิตวาโอมสาสีสาพุทธาติมาริยาโตโพธิสาเอเตสัจเจนะจยาโสติ สวายโอมมโนจยาสัตถุสันตลามาพังวัจจาวิ สหายกันว่าเจ้าจยากุมารแต่งเปียงยังยาโบราณมนต์แล้วก็เอายานั้นมาใส่ไว้หันแล เมื่อนั้นนางก็หายจากพยาธิโรคาทั้งหลายสมมาพ่อแม่และญาติกาวงศาแห่งนางก็มากระตัน เอายังนางองค์นั้นเป็นปาริตาจากกาจากที่เจ้าจยาสติกุมารวันนั้นก็มีแล ทีนี้จักจาลอยยาพยาปัตตาวิปะอันตรงมาเป็นพยาธิโรคาจยาอันใหญ่มากนักก็หื้อเส นาอามาตย์ที่กองร้องเป่าไปตั้งเมืองด้วยกรรมาบุคลาคงได้มาสมัตตายาเอาลูกพญาเจ้าหายหลังนั้นอันว่าคำก่อนอันใหญ่นั้นก็จะเป็นรางวัลเกศองค์นั้นจะแล ยามนั้นเทว ราชทั้งหลายตัวนำมายังเสนาและอามาตย์องค์นั้นนาไปดอดแล้วยังเดินสตรีอันเป็นพ่อแม่ มหาสตรีก็กล่าวกำอันนั้นแล เมื่อนั้นสตรีก็กล่าวว่า ทว่ามีลูกชายอย่างผู้ข้าชื่อว่าจยาสังกา ผู้เดียวหากจันดูตั้งเป็นโมยาแล เมื่อนั้นเสนาและอามาตย์ก็นำมายังข่าวประวัติสารไปบอกเกพญาก็นำมายังก่อนคำมันใหญ่มาพาบูเกพญา โพธิสัตว์เจ้าอันแล เมื่อนั้นเจ้าจยาสังคา กุมารก็ไปหลอดเมืองพญาเจ้าแล้ว ก็มากระทำด้วยวิธีตามคุณนายอย่างนั้นหากรู้แจ้งแล้วแต่ก่อนด้วยที่จาระที่สินและบุญบารมีอย่างตนนั้นได้ปันเปียงมาเปียจากฝ่ายหลังนั้นเบาขาด ส่วนนั้นว่าพยาธิไข้โร คายังพยาธิตนนั้นก็ระงับกับหายไปสิ่งนั้นแล ส่วนอันว่าพญาปัญจมาลาก็มีความมโหฬารไพรชมชื่นยินดีมากนัก ก็หื้อเสนาอามาตย์ปุโรหิตอาจารย์เจ้าตังหลายหวังดีไสยา ให้พาเปศัตรูพญาก็มาหายังมาเกี่ยวอันเดินเดี่ยว โตไวพาลำไปด้วยเคิ่ง เคิ่งแก้วงามเดินเดี่ยวจึงคาน ต๋ามหลังจังวินสารเพ็งพาในโรงหล้ามาโดยดี จังมาถีบตมไป เมื่อนั้นนายนักการกรุงตลาดก็เอาอาคันค ำใบใหญ่ใส่เข้าตอกดอกไม้ติ้นงาม นำเอาหน่อโพธิสันนางน้อยหนาไปสู่ยังปราสาทแห่ง อภิเษกนอกแก้วบุญเรือง ได้เป็นสวยสวยเมืองเส้นสร้าง ได้ชื่อว่าพาบุญกว้าง ชื่อว่าธรรมะสังฆา ราชาก็มีแล ที่นั้นมหาเศรษฐีเจ้าก็สวยสัมปติประกอบด้วยราชธรรม 10 ประการ คือว่าผ้าฝนจงกรอบดอกตำรุดดูพิจาเข้ากาก็ติ้งหงอกออกบานงาม สาวสาเจ้า ผู้ได้ชมชื่นยินดีตุงเฮียงหวานเมืองสู่เมือง ห้าพญาเขาไหลได้ข้าศึกศัตรูบาดโผสังสาจึงไปห้าพญา นั้นแลภิกขเวรุลาภิกขุตังหลายอันว่าสุตานตังหลายเมื่อกูตถาคตาปางเมื่อสร้างสมปานเตียวไป มาในวัฏฏะสงสารปางเมื่อเป็นพญาธรรมชยาราชาข้าเชิญวันนั้น ก็ไหลพายโพราตาวพญาตังหลายไหลหายเสียงพญาที่โลกาทั้งมวลก็รับเสียงคุณนะ สิบาคุณแห่งคุณตุงอันแน่ตัตตาใน กาลานั้นเจ้ากุมารก็รักษาศีลกินตามเมตตาภาวนาไปโวขาด ตราบสิ้นอายุแห่งตนก็ได้ไปเกิดในจันทาเลิศตุศิลาก็มีวันนั้นแล อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็ชุมนุมมายังสาธกะอันนี้มาหื้อแจ้งพระสินแจ้งเท ศนาว่า ทัตถิกามาลังกานิปุญญังปะกาติโต วาสาปุตโตมโนรัตโต สุโตตันโน หิตายา ราหุโล เทโส สีวาลี เตสา อานันโต สีลาสยาสัมปันโน โลกาเศรษฐโถ เอ วังลาภะเลอานันทะสาภิกขเวรุลาภิกขุตังหลายอันว่าปัตตาลีบุตรตุงหายพยาธิวันนั้นเกือมาไล่มหาโมคคัลลานะเป็นเจ้าในกาลาวันนี้แล มหาเศรษฐีผู้เป็นพ่อและแม่เจ้าสยาสังกาวันนั้นเกือ มาไล่พญาศรีสุโธธนาและนางศรีมหามายาในกาลาวันนี้แล ส่วนว่าพญาเจ้าตนจื้อสยาสังกาวันนั้นเกือมาไล่ตนกูเป็นตถาคตาตนเป็นที่จังที่เพิ่งแก่โลกทั้งสามในกาลาวันนี้แล ตุเม ภาวันโต สุตานตังหลายได้สดับรับฟังยังจาตกะอันนี้ก็จงทรงสนำซ้ำจื้อไว้อย่าขาดอย่าได้ประมาทเตดี จังได้ถึงยังมีแก้วยอดนิรปานบ่อย่าสะแล สยาสังกาจาตกานิติตัง ขริยา สังวรรณนาวิเศษเทศนาจาหวังฤทธิไขยังสยาสังกาก็เรียกว่าสมฤทธิ์วรมนต์คาถาคนเต่านี้ก่อนแล อาจารย์คำจักร อาจารย์คำเพ็ง ก็กันต่อไปก็เป็นโลกกบุตรีเนาะ ก็ขอนิมนต์พระครูบาทั้งสองมาเทศนาธรรมโลกกบุตรีต่อไป ขอนิมนต ์ ฮับเอาเด้อ แก่นได้ไป หากว่าของกินของทานผลบุญนี่เราไปสู่สุคติภพเถิด สาธุ